Chuma umte ho le, anai le gamla umte, ei puikhomtu Lalpa Pathen min pachakin um hen la. Tu jingkal hin kei hun pikin ka wak um a, ka ngaituo chun langkhat taka ka kisung la, langkhat ta chun ka kipak a. Jek chun loi pate le, sapchom mipi, Deacon Board te chunga Pathen min kipa thu ka wak gen hi e. Ei wak pia, ka lungthima chun, tu jingkal a i kipa thu gen a. Chule, ka lungthima dimlet, tuna tanga thuguk, Pathen banga ka i sim pa a sel guk a um. Gentile te hamphat dan, ti gen ut ka hi a. Tu jingkal hin Palm Sunday lam to kisaia thei khamkhamin hong kisa Pathen min lopi din gen din kisai tin. Bang hile, thil dang tampi gen masangin Pathen koma kipa thu gen paucham na kon mang de. Ka kipa koi Lalpa. Na lungset na thalim noia thamo takin na sapchom te nei wak vop tupa, hutichun tu jingkal na ni thengtho na thokin na ni lopi tak mai mang thei dinga khosung vengsunga buaina um lova, na ho in thengtho te hung jon thei dinga, na phatna ka chan jekun lopina nang kon pi'n na koma kipak thu kon gen ahi. Lalpa, tu jingkal hin nang hung kichoimoi thak kitin la. Malaia, Palestine gama, nang Jerusalem a lopi taka limbola na um bang khan tunin le keimau lunggil chetin nangma hung kichoimoi thak kita. Lalpa ka hun mat u hi, a bula pana to chana nang lopina dinga buaina um lova thu gentu le ngaitha dingte, thagau thengthoa ka bonchauva nei hopi chet ding na lungsetna khutang kikol sakin na panpina Lalpa Jisu minin na koma ka hung ngen ahi. Amen. Chun tu jingkal hin gen ding tampi a um a. Gen nop tampi a um a, gen nop chan genna hun ai pa, poimo diek chacha chau gen hitin. A masa penin Bible chang i sima thu lela i lut masangin ka subject tak khat poimo mama kipa thu genna hi. December tarik 8, ningkum December tarik 8 a pension thana program han ka ngaituo a. Ka phu lo sapchom te deisakna, Pathen deisakna lopi tak mai changin, hutichun bangma lo mai, a chokidar chau hi jeng nang le, sapchom te nei pauchampi uva, ka haksat ni, ka beidong ni, ka lungkham nia Pathen koma ei na ngetpi sapchom, a bikin komisareta sapchom Krista thisan jala hukdamna ka chan khompi, nu le pa, nungak tangval, nupi upate. Kum 30 le kum 7 ving pengi office a ka um a. Nang ho pauchamna jalin lubom mang um lovin, Pathen lungsetna jalin tarik 8-in December tha han pension na lopi takin thakdokna ei nei uva. Jo ha ka ngaituo lai chun ka chan gol lo, ka phu lo sapchom nu le pate ho le loi pate ho deisakna jalin program lopi takin nei wak simsak uva. Je khela chun thilpik thupi taktak mimal hitale, polpi hitale, department hitale ka phu lo, Pathen lalgam a dinga na kipikjona teu ka chunga na suklatna u hi, kei u a dingin ka dam sunga hengil thei lo thil ahi jekin. Tu jingkal hin vaigei tale le sapchom te na bon uva chunga kei le ka insung miten Pathen minin kipa thu kon gen ahi. Gen gen leng, kelang lang de jekin, hai thei lo di ki ha. Ye chan chu kipa thu gen thei ja hen la. Tu jingkal a i Bible chang sim ding ahi le, hun pannu to kihotuk bang takin, ama simna chang 1 a pana ama simna chan kha, ama sim tel lo khan ken kon sim ding ahi a. Chai khong khong di ki hi, kipak um a. Pathen in poimo a sak le hin tin. Mark bung 11-na, chang 1 a panin chang 7 chanun sim ka. Pek 61-na noia. Mark bung 11, chang 1 a panin. Chun Jerusalem a tun ding kun uh a Olive tang Bethphage le Bethany khu kho king a tun uh a. Ziehin ka vak gen nop chu, Bible ah i et a le Bethany Bethphage ti hi a kilang khawm mai a. Isu Krista'n a suk a tung a na palna gam ahi ziekin, Bible dictionary ah chu i et a le Bethphage hi theiga in, theiga min lo, theiga a min lo tina hi ti chu. A pawng chu kei poi, pastor che hon chun he ma mai na. Chun Bethany kiti kit a le theiga in tina hi. Palestine gam chu thei chinna gam ahi ziekin, zie chu Bethphage hi theiga min lo, Bethany theiga in i ti le i lungthim a chun Palestine gam chu i va et a le, om didan chu i va het ka ging cha a. Zie chu chanchin pha tua tuni program thua hin a kilang pek a. Zie chu ka vak suklat zo lai. A sinsakte laka mi nih a sawl a, a kawm uh ah, Na mazawn uh a kho khun va cheh unla, na lut phat phat uh le sabil tung no kihen, a chunga kuo mah chut khak lohna, va mun lau, zie chu sut unla hun kai uh. Chun mi kun le na kawm uh ah, Zie kha bang dinga na hi uh a? tia a hun dot uh le, Lalpa'n a mamaw ahi. Tu zingkar hin, Lalpa'n a mamaw ahi. Zie kha i het ding. Zie kha i het ding, Lalpa'n a mamaw ahi ti le uchin, ziehin hun sawl pai zing ina, a ti a. Chang li na hin i teina dik chu. Hutichun a cheh ta uh a. Kot khak polam ah, i kha le ngaihtuo khawm niu. Kot khak polam ah, kholai ah sabil tung no kihen chu a va mu uh a. Kholai ah sabil tung no kihen, kot khak polam, compound polam ah, kholai ah sabil tung no kihen ti ahi chu. Zie chu a va mu uh a, a sut ta uh a chun, a sut lai uh chun, zie taka ding mi khenkhat chun, Sabil tung no chu bang dinga na sut uh a? a ti uh a. Amau chun Isu'n a kawm uh a a hilh guol in a dawng uh a. Tichun a chehsak ta uh a. Tichun sabil tung no chu Isu kawm ah a hun tun uh a, a chung ah a puon hou a phah uh a, chun a chung ah amah a chut ta a. Lalpa'n a thu i sim dokte, i chanchit a, i het thei thei ni tha keda'n malsawm sak hen la. Zie Bible chang hi i et ahi le, Lal Isu Krista chanchin, Jerusalem ah lopi taka a lutna ni hi, Palm Sunday hin thugen thiemte, ahi lo zilna neite, ahi lo la hetna neite hi ziekin sermon le thupi guntaka vak gen gei gui ding hi. Kei hin khoin haksa ka sa hi lele, ka lungthim a kilang neu chacha ka vak suklat nop ahi a. Om dan chu, Jerusalem ah a lut ding kun a, mipi tamtak in a zui uh kha, thugentu khenkhat ten, Lal Isu Krista'n a sukdam, Lazarus te, ahi lo le mi chom chom a sukdam zieka a chunga thilmak hite, maksa a en nomte, Lal Isu Krista nungzuite Jerusalem ah a lop lut uh hi ti loin, khenkhat in a gen a, dik ina le ti pua, dik puna le ti pua, hi le hi ding ahi. Ahin zie tah chu le i vak gen sau nop ahi pua. Chun Jerusalem ah lopi taka a lutna hi, tunung a Juda lalgam, Judate lalgam, Israel lenggam, kum 1000 vaihawmna, Lal Isu Krista chu lopi taka Jerusalem ah a leng uh ahi ti a het teng uh a, a lop lutna ding uh etsakna ahi tin le a gen uh a, hi mahmah ina, zie chu le a tangpi neu chacha i vak suklat a, chun zie chengcheng khel ah chun, tu zingkal a i vak gen nop chu, Jerusalem ah a lut ding kun, Bethphage le Bethany khu a tun ding kun in, mi a sawl a, Cheh unla sabil tung no kihen, kuo mah chut khak lohna, ti khel khel. Zie chu va kai dingin, va sut dingin mi nih a sawl a. Chang li na ahi. Zie chu Lalpa'n a mamaw hi a, Lalpa'n a deih hi a. Lalpa'n sabil tung no kuo mah chut khak lohna, kot khak polam ah kholai ah kihen, zie chu Lalpa'n a vak mamaw cheh tei chu. Gancha dang tampi le om maithei, ahi lo ah le zie mat cha ding chu tampi le om maithei chu, hi lele zie sabil tung no kihen khel khel chu a vak tel hi. Tu zingkal hin ngaihtuo um tak ahi. Hutichun a mi sawlte chu a cheh ta uh a. Kotkhak polam ah. Vaiphei Holy Bible, King James Version khan i ta ile, kotkhak polam ah, lamka thum chin tak ah, ze mun ah hi sabil tung khat a kihen a ti chu. Sabil tung no a kihen a. Hoilam a che ding, hoilam jok jon ding a het lo, i mai thei chu a um dan chu. Lamka kisuktona, lamka chin tak ah sabil tung khat, sabil tung no a kihen a ti Vaiphei Holy Bible masa khan en le uchun a hoi mama ka sa. Kotkhak polam ah i ti tele, kotkhak i ti hi umje khat a nei a, kul kotkhak i ta le, ailo ale fencing i kinei chil chel a, fencing khel lam a khu thu kinei talo lo vai. Fencing khel lam a umte khu ki control pha talo lo vai. Fencing khel a umte khu ei sukha lo phot le, na lungthim un, nangu in compound a na kiumna khel a thil kha, bang tobang thu tung lele, va ngaikhok kher lo mai thei neu. Bang jekin mo? Ei ki umna sung a ahung lut lo a, thil se ahung lut lo phot achun. Tua a mi solte ni hile a che ua, kotkhak sunglam ti lo in kotkhak polam a khun sabil tung no kihen, je chu sut unla hun kai u, a ti chu. Sabil tung no. Je thu hi, kotkhak polam a bang che a gen em i ta chun, Sunna La bung 1-na chang 20 lak vel kha i ta le, holai achun kitul thana a um a. Kotkhak sunglam nasan achun thina a um hi, thina tung hi, a ti chu a um. Je chu i va khet thei ning chun kotkhak holai vel chun kitul thana a um hi. Holai vel chu thil phalo, thil se, khamthei, ailo ale kinak kinel, kido, kimuthimna, guk le lak, je gam chu. A selam tak a i gen ding le Setan lalgam, Setan in a control na gam, je gam achun sabil tung no a kihen a. Je sabil tung no chu Lal Isu Kristan sut dingin mi ni a sol hi. Je sabil tung no hi thugentu khenkhatte le, tua thutak lam a loipate ho sut dan ho khu ka ngaito a, ka ngaito vel a, ka en vel a, ka dong vel a, je sabil tung no hi a tamzo hin, hi le hin, tin gingtute Setan sok le sal a tang, kolbute ho etsakna, ailo le jete ho Setan thuneina noi a um tate, mani thu a um thei talo, Setan in kol a bute ho sut ding le phel ding ti hi, tulai a loipa pastor ailo le thugentu ten ei sinsakna u ahi mamai ka sa. Lal Isu Krista le je ho chu a mamo ahi. Ahi le thutak lam ate khun an gen kit a, ahi le je sabil tung no hin Gentil te etsak hi. Koima chut khak lo na hi, sakho nei lote, sakho himhim a chung a kinga nai lote. Efesi bung 2-na khu i ta le solchak Paulin Gentil te khon gen a, nangu Gentil te hi, pienphung a Gentil, Pathien nei lo, sakho bei, khovel a kinepna nei lo, Pathien a ding a melma, Pathien a pan a gamla tak a um, a ti a. Ahuti ale amau gen dan hile ngaito ai chun om mama hi, a te hin thu a va gen u hi. Rom bung 9-na khu i ta hi le solchak Paulin bang a gen chu, ka mi hi talote, ka mi hi ngai lote chu ka mi ting ka tin, hepi kha lo nu chu hepi nu ting ka tin, a ti khu i ngaito ai chun, tunin Lal Isu Krista jal a, Lal Isu Krista jal a hamphatna, je hin le a va che ua chun kotkhak polam a, holai a sabil tung no kihen chu a va mu ua. Je chu Lalpan a mamo hi. Tuni hin Lalpa Pathien, Lal Isu Krista chutna ding le, Lal Isu Krista chenna ding le, Lal Isu Krista umna ding chun, a chenna ding chun nang le kei hi Lalpan ei mamo hi. Bang sok le bang sal a i tang em, bang a i ok em, bang a phel ding a poimo ahim? Nang le kei hi bang sok in i tang em? Sum le pai lam a him, ailo le utchakna lam a him, thanhoina lam a him, khamthei sal a him, ailo le bang pen a tang i him? Ti hi, tu jingkal hin sapchuomten pan ngaihtuoh thak hitiu. Lalpan a hun mamaw hi chu. Nang mamaw kisa kile chun le Lalpan nang a hun mamaw jiekin, Pathienin nang a hun poimaw jiekin, a Chapa Lal Jisu Krista a van lawpina lal chutpha hun liptha, je leimun nuoinung pena hi nang le kei hawla hung hi. Nang poimaw kisa kile chun le Lalpan poimaw hun sa hi. Nangin lungsiet kile chun le Lalpan hun lungsiet ahi. Nangin ngaina kile chun le, ken ngaina kileng le Lalpan ei ngaina hi. Lalpan ei lungsiet ahi. Lalpan ei mamaw ahi ti hi, tu jingkala i va kihetdoh thak din deih um ka sa hi. Bang dinga ei mamaw a, nang le kei tan ding chun, a hehpihna jiekin Pathien chu ama le ama tantu dinga hung kipie chu maw, nop thopa, hih ding he lo man, tulai e ho pa le, a lungdon mana hung mai mai hi solo bien. Lalpan nang le kei ei mamaw a. Tu jingkal hin Lalpa dingin nang bang na nei thei em? Lalpa dingin nangin bang na sem thei em? Lalpa dingin nangin na awte na mang thei em? Lalpa dingin bang na talent bang na hi thei em? Lalpan je chu a mamaw ahi ti hi, tu jingkala mawltaka point khata i va gen nop ahi. Chun, je sabiltung hi, thugentu khenkhatin a vak gen nau chun, je sabiltung hi, je ni hin lawpitakin a chena ding puonte phah ua, nah bawkte sat a, theu bawkte ho lampia a phah lai u hin, sabiltung hin le nuom sa i ding a tiu chu, khenkhaten a vak gen u. Sabiltung a va che kit lai chun koma chan, sabiltung ading khan, sabiltung a hung hi tia koma a he pha um ta lo. Je chun sabiltung sa lak laka sa manmaw pen hi jing le le, a chunga Lalpa a chut jiekin limbawlna a chang a. Tunin nang le kei le, Pathien nei lo, Pathien a pana gamlataka um, sakhuo himhim nei lo, Juda sakhuo, Juda dan le mola le kiba lut thei lo Gentilte khu chu Judaten lampela sa to a, ho khak dala va la um u, mu a musit u. Nang le kei tunia hi, Pathien lungsiet jalin, Lalpa mamaw, Lalpa Lal Jisu Krista thisan jalin, tunia nang le kei Setan suoka, Pathien he pha lote, Pathien nei lote, Judate cheptan, dan le mol, dan 10, thupiek bang zaza hiem nei a, Pathien toh kikal ua kitimatna ding ua Pathienin dan le mol a piekteu kikawppih thei lo, Gentilte, je laka tel thei lote nang le kei chu Lalpan sawtkat takin a hukdamna kot ei hon sak ahi chu, Lal Jisu Krista jalin. Nang le kei tunia bangma lo mai hileng le, sabiltung tobanga musit um le namat thei lo hi jing leng le, Lalpan a Chapa Lal Jisu Krista jalin a van gou luotu ding, Pathien hausakna kikawppih ding, Pathien lawpina kikawppih ding, Pathien nei jona chan chen dingin Lalpan nang le kei eng hawldok ahi. Je chun Lalpan a mamaw hi. Lalpan a mamaw hi ti leu chun hun piena, ti hi, i va hiet thak mama dingin deih um ka sa. Je chun tunin i gam sung, khawvel tin mun te hoia sieta, jing le bang hang tung diem, jan le bang hang tung diem, thakit le bang hang tung diem ti kuman he poi. Tuni hin Janghom sapchuom nu le pate ho hi, i hesa sa u hilele, Lalpa chutna dingin, Lalpa adingin kimang thak hitiu. Lalpa hausakna kikawppih dingin a thisana tatsate i hi ua, Lalpa kineppite i hi a, Lalpan ama sepban sem dingin, tukuma i thupi, mi tina dinga Chanchinpha Kipakum, Ze chanchin pha mawhpuakna hi nang le kei kawma Lalpan a ngak ahi ziakin, Lalpan ei kineppi hi, a mangte hawl dingin mi nih sabil tung sut dinga a sawl bangin nang le kei hi Lalpan chiah unla, chanchin pha gen ding, innsak innthang, i khosung veng sunga khamthei sala tangte, ai rawa le i saptuama a hat lote, a chau le ngui tate, ai lo le a puksia tate haw phong dinga Lalpan a mamawh hi. Nang le kein mamawh lo mai thei hile, Lalpan amah kha a mamawh ahi. Lalpan amah kha a pawimawh ahi. Lalpan amah kha a nasem dinga a deih ahi, ti hi nang le kein i mazawn chiat ahin. Chanchin pha kal choi peng la, ze hukdamna chanchin pha, Lal Isu Khristan ze khovela gimtheihna hung thuaknate haw hi nang le kei ei lungsiatna zal ahi. Tunin Jerusalem a lopi takin a luta, a zing a thai khan ahin khu ha banga tita, matin a um mai, soisakin a um mai. Ziak chun zi chu ko ziaka nang le kei ei lungsiat ni ziaka hi. Good Friday hi ki lele a chanchin neu khat ka vak gen nup chu. Jerusalem a luta a kal saupi zawp kan hi tun, a man ua ti ding hi ti i hetsa vek tua bang ahi. Azia khan matin a uma, mata a um khan ko kawma puih masa pen uh? Thiampu len Kaiafa kawma a puih masa ua, Johana khan. Thiampu len pen Kaiafan bang a gen hi? Na he thiam pua uh hi, mi cheng cheng thi sika mi khat thi chu a pha zaw, khawmpui resolution keng a. Thiampu lenin zia chu mi cheng cheng thi sika mi khat thi hi a pha zaw, khawmpui. Lal Isu Khrista chanchin a gen a. Zia chun a en et kita hile, tunin Hosanna, Hosanna tia, Pilat kawt ah han bang a gen ta uh tia hile, cross a khen denin, cross a khen denin ki nai cha hi ngal maw, i ngaihtuah chun. Nang le kei ei lungsiat ni ziak ahi. Pilatin mipite masanga amah hi non hek, golun mi cheng cheng a su khawlo hi tin, ka kawma non pui ua. Na haw masanga ka pho china, ka en china, amah hin thihna kham ning kilona ba a umpua. Zepin ka tin tha dok mai ka. Ze lamahte chun bang a gen uh? Thi tak ahi, cross a khen dena, cross a khen dena. I Lal Isu Khrista chu nang le kei ei lungsiatna zalin, mihing mitmuh ah chun a thiam lona umpua, khovel lengte masanga etchetin a uma. Belamno, a thiampu le amah hi ding, a gancha le amah hi, Lal Isu Khrista chu Kalvari maichama chu a kipe ta hi kha. Tunia Hosanna, tuin hukdamin tia i kikokhum zung zung lain, huti tobang chun Pathian program chu a chiah thei zung zung hi. Ze chu thil ze lam si neu khat hi vak gen ha, tunia ka te pen le pawimawh pen chu, i dam sung nite hi sau a, chom hei poi, ziak chun, dan le Pathian masang i tun tiang le i zah hawi lona dingin, Pathian masanga kipahman i san theihna dingin, Pathian a dinga i sep phat thei kham khama i kipiaknate kha thawna um lo ding ahi. Tunin musit thum henla, mite het phak lo hi leng le, mite mu phak lo hi leng la, mite ngaihsak phak lo hi leng le, ei ngaihsaktu Pathian. Ni khat ni le amah kawm i tun tiang le maw, lopi taka lim maw ri. Ze choi chu Judate sanga Gentilete chan hamphatna chu. Judate chun dan le maw a un suia, eihaw a chu lungsiatna ziakin shortcut. Cross a Lal Isu Khrista zalin Gentile uicha tobanga Biblein a gente kha, Lal Isu Khrista zala Pathian go lo pite, Pathian hausakna kikop pite. I hamphat dan upi hi thupi ta lo ka sak, lopi ta lo hi. Thil cheng cheng hoi ta ana sut tiam le, ana sut pate mimte. Gentile hinkho hi mim na sut mim tiam u. I chan ding uh le i mu ding uh chu thim galte hon le tuna Hosana ta i lop lut pau i kiko khum uh hi. Thim galte koma le chin te ka hetsak hi ding lo. Vana vansolchakte le a mu chet lo. Jechu tu jingkal hin nang le kei ei lungsetna hi. Pathian in nang le kei dinga a lungsetna a suklat hi. Lopi talo hi. Jesu tuni hin, Hosana, tu hin hukdam in, tu hin hukdam in, tite kha. Sitna laka, khovel gilona laka, ahi lo ahi le Rome government nuiya him, ahi lo le amau dinmun to kitu ka, a government apana haksatna laka pana Judate hukdam in ti le hi mai thei. A hoi chu hita le, tu jingkala hin i ngaitu thak dinga dei um chu, nang le kei jalin Lal Isu Khrista chu je leimun nuinung pen in a hung a. Nikhat sun sun limbolna hung tuka, a khela chun nang le kei jalin a thil tuk ding hi a het lo om poi. A hetsa bek ahi. A hung kipat apana a top chan di ho Lal Isu Khristan a mu pha ahi. Nang le kei ei lungsietna jal chau ahi. He Pa, ahi thei chun je khon hi kei apanin lachon in. Amavang kei thu hi lo in nang thu hi. Mihing lama hau phu lai chu. SP Parten thu gen khat ka lung khoi mama chu. Ama thi tara SDPO. A thu gen khat ka lungthim sukha mama chu. Gethsemane hon hi olive thao hekna khol munpi he ti chu. Jetaka chun, je mesina chun olive thing len tak tak kha, a mesina khan a thun hin, a hun thun un, a hun hek tieng uh le, a thao kha neng cha cha vai, tam lo vai ti chu. A thao kha tom cha cha pota. Olive thing len tak tak kha a thao gimlim a pot theina ding chun a thing kha hek nel in uma. A thao hung pota. Je thao chu thao man tam. Je gol chun Lal Isu Khrista le Gethsemane hona a mihing hina, tisa in a mihing hina a va kihek in, khosal chu thisan gola a vana pau chang ti chu. Amavang kei thu hi lo nang thu he. Mo, jek chun tu jingkal hin nom te mai poi, Lalpa neng hol da hin nom te mai poi. Jechun tunia Hosana i ti lai hin, Lalpa dinga kiko ko lai hin, dan le kam khat kam ni him, sum le pai jeka him, ahi lo le thil chi chom chom jeka Lal Isu Khrista i nutsi kha, i kei mangsan khang ding hi Lalpa Pathian lungthim natna ahi. Jechun Lalpa nang le kei tunia he ama limbol ding hin ei mamo ahi. Na o, o hoi tak kan pek, ahi lo le pilna, chinna, thimna, henna, sum le pai neizona, na chan cheng cheng kha, Lalpan a mamo jeka, midangte a dinga peson dinga, midangte a dinga hing dinga, midangte koma getson dinga. Nanga kingak ahi chun chu, nang le keiya chanchin pha kingak ahi chun chu, i chung gik ding ahi. Jechun Lalpan ei mamo ahi ti hi tu jingkala i bonchauva i hinkhuva i kinamat thei ding un Lalpan a thu i gendokte ama phasak, bang ai gendok om chun, je ho cheng cheng chu i chan che tarin neivang saksak ta hen. Ka kipak e, je chan chu he o.